Shalom a todos. Estamos aki en Yerushalayim, en el Hotel Tzion, ke es en el sentro de la sivdad, i tenemos la onor de resivir aki la sinyora Rashelika, Sheli Cohen, ke vino de New Jersey, i estamos aziendo un muhabetiko. La verdad es ke la inviti al enkontro ke tengo kada dos semanas del Avladino, ke avlamos aya ladino, todos los partisipantes. Ma oy, malorozamente, lo anulimos porke por kavza de esta korona ke ya mos mato. Ayer le mandi un email, le dishe: "Amanyana mos toparemos, si no es el enkontro de Avladino, mos vamos a ir a bever un kaviko en el sentro." Esto eskrivi i no eskrivi, la tinta de ainda no se enshugo. El sinyor Bibi Netanyahu mos disho ke oy no va a aver kafes i todo va a estar serrado. No tuvimos remedio i trushe kafe de kaza i biskochiko. Si. I no tuvimos remedio i trushimos de kaza kafiko kon termos i biskochikos. I este modo estamos aki aziendo un muhabetiko. Kon kafe i biskochos. Kon kafe i biskochos i kon muncho plazer. I es ke Rashelika me konto ke estuvo en Maroko. Kon mi prima Luna. Yo vine en el 20 de fevrero i fuimos a Maroko dos semanas, ke era muy, muy ermozo. En Maroko me izo azina, tenia un gripe tremendo. No era koronavirus. Ke no se espanten de mi, porke no era koronavirus. I Ma no mos abrasimos oy. No mos abrasimos. Ni tomamos los manos. Ni tomimos manos para estar seguros. Si. I en Maroko pasamos dos semanas. Bueno, yo me kite del grupo unos tres dias porke me kedo en Fez tres dias sola para, bueno, para kurarme del gripe, para deskansarme porke era muy, muy kansada. I ansina fui kon el avion, yo me adjunti kon el grupo en Agadir, ke era muy ermozo. Si no an vizitado el Maroko, vale la pena. I la djente son muy, muy, muy alegres, muy buenos, son muy buenos kon los djudios. Bueno, i despues fuimos de Marrakech, venimos aki a Israel, i kuando yegue a Israel, vimos ke no ay vuelos agora ke a Europa, porke tenia un vuelo, iva a ir a Fransia una semana, de Fransia i regresar a la kaza mia en New Jersey. Ma tenia ke kambiarlo, i yo vo direktamente, me vo de Tel Aviv a Newark, New Jersey, el mierkoles. Oy es alhad, no? Oy es alhad, si. Lunes, martes, el mierkoles me vo. Si no va a kambiar nada, vamos a estar bien. Si keresh viajar, no tomesh konsejos de Rashelika en ke data viajar, porke eya no save ke data se viaja. Bueno. Vinites kuando ay korona. Ah, pues no savia nada de eso. Es ke estamos riendo, kerida. Ke podemos fazer? Ansina es. Ama oy me disho Albertiko ke nada esta avierto, ke no ay kafe, no ay restorantes. A ver, ke fazemos? Porke me dan komida en la manyana aki, ay uevos, ay leche i kafe. Ma despues, ke vo a azer? Te vas a aflakar, te vas a azer ermoza. Ah, bueno, mas mijor entonses. Los supermerkados estan aviertos, no? Si, los super estan aviertos, solo eyos. Solo eyos. Mas de esto, Vamos a komprar un pan, todo esta serrado. Un poko de kezo i unas frutas, i ansina vamos a pasar dos dias. No vamos a murir. Te fuites al Kotel? Ayer fui al Kotel. Metites un papeliko bueno? Un ke? Un papeliko ke se aga todo bueno. Si, les dishe ke tengamos el vuelo el mierkoles. Si, pero avia mucha yuvia aki. Vine el viernes, avia yuvia i frio. Shabat era yuvia i frio. Oy yo no, bueno, no sali oy, ma veo ke ay un poko de sol oy. Si, oy esta bueno. A la yuvia, estamos bien kon la yuvia. Yo kero ver la nieve. Ah, nieve. Aki nieve solo es en el norte, en Golan. Bueno, no, no vamos a ir. Si keres azer ski, te puedes ir. No. Bueno, i me dizen ke en New Jersey, ke el tiempo es muy, muy extranyo, ke no tienen frio ya un mes, no ay nada de nieve. Es ke la mandates toda la nieve i el frio aki, a Evropa i a Israel. Ke lo toman los dos. Mersi muncho. Aki este anyo estava muy frio. Si, me dizen ansina. Bueno, espero ke todos tengan salud buena. Salud, ke no vamos a oir la palavra de koronavirus, ke todos vamos a estar bien. I saludos a todos, de Albertiko i de mi, a Ladinokomunita. Ah, i tenemos ke avlar de este fiesta ke tienen aka en el Yam Amelech. Yam Amelach. Amelach. I ke... Kuatro dias. Kuatro dias? Kada anyo. I kuanto kuesta, mas o menos? Esto kosta, dizeremos, por dos personas en una kamareta, 4000 shekel. Ke son kuantos dolares? Komo... Ke es 3000 i kuanto. 300, 400 dolares. No. 300, no. Kuatro. Es 1200 dolares. Tres dias? Si. Es karo. Porke... Esta echo de oro? No, porke el dia entero ay aya evenimientos. Ay konsertes, ay konferensias, es dia entero, de la demanyana fin a la noche es yeno. Ok. I kon esto se paga el otel i la komida. I el viaje i la komida i todo. Ah, ok. Viaje de ande? De ande estas. Si es en Tel Aviv, si es en Yerushalayim, si es en Haifa, de ande estas. Yo esto en New Jersey. De New Jersey no se paga. Ok. Esto se aze en los mezes febrero i marso. Bueno, i vamos el otro anyo, todos djuntos. Al anyo ke va a venir. Todos de Ladinokomunita. Albertiko va a pagar para todo. Ah, si, si. Grasias, kerida. Bye bye a todos. Amen. I ke tengas viaje bueno, sana i rezia, ke arives a New Jersey. Si.